Akut mi ørgwed, wu madh wan, wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Ba en døg wa pwøj kipe cyäng men, cyäng gwøg abij. Cyäng men ni, yï wa kinni ba cyäng men a nyi yängwa yi je ørgwed mi dïdø ki dhøg Cøl. Cyäng gwøg adäg, wø köbø kinni, kì cyäng ni, obëëde ba pwöny me nyan, kì pwöny mi byeri dhøg. Byeri dhøg ba gïï piny, me per gø teg ni obëëde ki ngänyin bënn, jammì møg-a ba byeri dhøg. Pwöny mi cyäng men ni, ni mi ka nenni, ba gwed, kì ko pa men, nyingi dwäy mi di cyängtïn, nyingi dwäy men-a dø wa en, nyingi dwäy men-a dø wa ki dhøg Cøl, cwøl-a byel dwøng, byel dwøng. Cwøl-a byel dwøng. Ka nenni, en en byel dwøng, byel dwøng. Byel dwøng. Wa ya dwäy cwøl-a byel dwøng. Cyäng dwäy ba 13. Wa ya run 2025. Pwöny mi dhøg di cyängtïn, ba lwedi nyuudh, nying gøn cwøl-a lwedi nyuudh, lwedi nyuudh, lwedi nyuudh. Á ngø a wang yan ki lwedi nyuudh? Men ba gïn-a nyäng cyäng-a en. Ya yïj ya kööb kinni á ngø nenni yïn wïj-a en, á ngø yäng wïj-a en. Á ngø nyudh yan, ya nyudhi ngø, ya pyëj yïn kinni á ngø yäng wïj-a en. Kipe o gïn-a pyëj yan, da gïj ma gïn-a tïngi ya mal en, gïn-a göggi ba gï nyuudh, men-a nyudhi yïn, gïj men-a yäng a nenni wïj-a en, kiddi wa ba ngø. Cøl ka kööb gen, e ge dwaddi nyudhi dhanhø gï piny, o gïn-a ni ónenni. Nyi nyudh gi ka ngø? Nyi nyudh gi ka lwed, lwed, lwedø kì Cøl, en a nyi nyudh gen, keløg othin dwaddi nyudhø ki gï piny, i mayi gøn. Köbb-a di i mayi gøn. Keløg dwaddi nyudhø i mayi gøn, cing mayi gøn, en a gø nyudh en, kinni gïn-a ca. Käl lwøl men. Käl lwøl men. Kì kun ca. En an ba lwed, lwed an, kì nyudh kì Cøl. Keløg ge dwaddi nyudhø gï piny. Gïn-a nyi göggi gen, men ni, cwøl-a ba lwed. Men ni e kede gøn, cwøl-a lwed. Anan, møgø ni bënn, gen abij, ge cwøl-a lwed, lwed, lwed. Møgø ni bënn, ge cwøl-a lwed. Yan a tïng cinga møgø ni, lwed-a møgø kwan ge ba di, kwan ge ba 10. Lwed. Anan, ka bënn ya dwaddi nyudh, lwedni ni. Lwed møgø ni, lwedni ni, tyel me gïr, en a nyi nyudh. Kì nyudh. Kì nyudh. A yï dwaddi nyudh, yï dwaddi nyudh dhanhø gïj piny. Gïj me nenø en ki wang gøn. Me nenø yïn ki wang gøn. A gïj men ni. Nenø yïn. O ba nenø dhanhø men ni. Anan. Gïn-a ókwøb yïn. A cingi ókwøb yïn, a cingi ónyudh yïn, kinni gïn-a ca, käl men-a. Wiy men-a, keløg jammì møgani ge ngeny, wa nan gïjø jammì møgani ka bëëd ge ngeny ákyel, dwarø kinni dwaddi kelli gen. Men-a yie nying, anan cingi ca nyudh yïn kinni, käl men-a, kwany men-a, men-a wiy. Á ngø göggi yïn, cingi ca dhudhø mal, cingi ca cögø ki nyudh yïn nungø, nuri røm yïn, de ya yudi kinni gwøg yïn, ya yudi kinni gwøg yïn, cingi tïng yïn, cingi tïng yïn, cingi tïng yïn. Dicyäng, bene møgani, gen-a cwøllø ba ngø. En. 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 En men ba ákyel kì kelli lwedi nyudh. Aca, keløg gïnani läw, gïnani läw, en, ba gïn-a á ngø en. Gïni cäg, gïni ka bëëdi läw, ca köö aca. Aca. Gïni ca. Kun aca. Kun aca. En. En. Aca. Kun aca. Kun aca. Anan nyudhi kun aca. Kedhi kun aca. Agöggi dïngø. Dhanhø men-a yï köbbi yïn, kinni kedhi kun aca. Cingi ányudh yïn. En aca. Aca, anan, ka bëëd gïnani läw gïn-a kømmi yïn. En aca. En aca. Keny. Keløg yï dwa köbbi dhanhø kinni bï keny. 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 Bï keny. Bï keny. Jøgani. Anan yï ya köög kinni jøgani. Men-a ni ba gïn-a nyudhi yïn. De lwed. Jøgani. Jøggi ca. Jøgani. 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 Tyëngani. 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 Jøgani. Tyëngani. Kenyani. Kenyani. Møgani, bene, lwedi nyudh. Møgani ge bënn, ge cwølle ba ngø, lwedi nyudh, ki dhø Cøl. Lwedi nyudh, lwedi nyudh, lwedi nyudh, lwedi nyudh, lwedi nyudh. Lwedi nyudh. En. Aca. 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 Kun aca. Kun aca. Kun aca. Kun aca. Aca keny ni, a døøg reb ki kun aca. A ke kun. Kun aca. Kun aca. Men ba aca. Gïnani aca. Aca. En. En. En aca. Ka läw en. En aca. En aca. En aca. Gïni läw. Gïni ka läw en. En aca. Keny. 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 Ka läw en. Ka läw en. Keny ca. Keny ca. Yï köbbi dhanhø kinni, pe keny ca. Anan a nyudh yïn, keny-a bedi ópe ki kenyni, a köbbi yïn. Anan, yï nyodhø ji. Ji ge ba jøg cwøw. Jøgani. Jøgani. Tyëngani. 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 Kenyani. Yï nyodhø ngø? Ba keny na nyudh yïn. Kenyani. Kenyani. Da keny. Kenyani. Keny aca. Alidin. Ge neni kinni rege banegen. De yode gen kinni en. Angø en? Angø cinga en? Angø en? Angø en? Ba gwel. Angø en? Gïn. Angø en? En. Kwani cäng. Angø en? A yeng lweda en, ba gwel. Angø cinga en, ba kwani cäng. Angø en? Angø en? Ba yen ariw. En. Angø anenin wïja en? Angø en? Angø en? Angø ngäja aca? Angø anenin aca, a läw aca? Angø anenin aca, a ngäja en? Da yeth me läw path en. Da kidi mal. O men-a yeng wïja en. Ba angø, angø en? Ba bar yath. Angø en? Angø en? Bene møgani, ge nyi cwøl angø? Ge cwøl ba lwedi nyudh. Lwedi nyudh. Jøgani, jøgani, tyëngani, kenyani. Ayi kømmi ji, ayi kømmi jam. Anan yï dwa, yï ca nyudh, yï nyudh ji, a yï nyudh jam. Ka bëëd kinni yï nyudh jam, a yï nyudh ji. Keløg kinni yï nyudh jam, a yï nyudh ji. Gïnyi menani, en a kïdhi yïn, e nyi gïn-a nyudh yïn. Ani, en a kïdhi yïn, e gïn-a nyudh yïn. Anan, tyëngani, jøgani, kenyani. Gen, wiy gïrø jan, o wa gidøg gwed yan. Aca. Aca. Kun aca. Ice ka ngø? Wa, ice ka ngø? En. Men ba ngø en? Men ba ngø en? Angø en? A cinga en? En. En. Anan, ka kääl yi pëj, wa kööb kì yij meni pëj, ákyel kì kelli jammì, møgi meni pëj, ba amen, a wïj gøn di mit, a ki ngø, Menani ba ngø? Ngø. Anan menani, menani, a yøl lwedi, lwedi nyuudh, dwadda kidhi yij pëj. Dwadda kidhi yij pëj. Kwøbbi yan kidhi ngø? Anan men, ginen ge bän. Menani, ca kedhe cen. O men ca ying mal, o men ying didyër. Ya pëj adi, a ngø, a ngø, en. Alidh yin. En, en e ba ngø? En e ba lwedi nyuudh. Anan, akidhi yi pëj, de wa ba gøgga yi kwøb pëj, de wa köbba yi ngø? Yi en. En. Ka bëëde kì ngø? Gïni cäg. Ka läw en. Gïni läw. Aca. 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 Gïni läw. Ka bëëde kinni gïni läw. Keløg yï kømmi keny gï piny. Yï köbbi ka, yï kømmi gï keny, yï nyodhi keny, ba keny piny. Akwøb ya kinni keny. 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 Keny ni, keny. En a yï ca nyudh, cingi ca nyudh, yï ca nyudh yi ngø? Keny. Ka bëëde läw, ca gwøg a ngø? Ca gwøg a ba áryew. Yï ngø, ca cu kwøb yïdh áryew. Ca cu kwøb yïdh áryew. Yøla kunni, kunni ca. Kunni ca. Keny. Kenyi ca. Kinni läw, kunni ca, kenyi ca. Läw, kunni ca, ki kenyi ca. Ka bëëde ba jini ge ba jøgi cwøw, kombina, jøgani, jøgani. Tyëng, tyëngani, anan, tyëngani. Tyëng, tyëngani. Men, tyëngani, jøgani. Keløg yï kømmi nying gï piny, a kenyani, kenyani, kenyani. Anan men ba ngø? Yï nyudh kenyani. Ócuggi be tyew kinni, ogønhani, dhøgani, dyëgani, kälani. Anan yï nyodhø ngø? Yï nyodhø jammì møg-a ba, keløg ge ba läy, keløg ge ba winy, winyani, anan lidh, lidh winyani. Ayod yïn. Gïn-a awøngwa kì dhøg, awøngwa, awøngø yi yan kì kenyni, kinni lwedi nyudh. Kì dhøg Cøl, lwedi nyudh ba ngø? Mene, en, en, aca, keny, nøge ben kinni ngø? Jøgani, tyëngani, kenyani, keny-a ca, kun-a ca, kun-a ca. Keny, kenyani. Wi wa kedhwa yij wänyi thyew. O wa rangwa, wi yïrang yan ki gwed, ki yij wänyi, mi gwøg tyëng wödø. Keny-a rang-a yïn, ba gwed tyëng wödø, gwed abij. Gwed 5, yø cøg rang kì kwan 33 wïj da ádäg, rang wi wänyi yeb yïn, wänyi mi yeb yïn, ka wi wa lïng wa møgani. Keny-a lïngi møgani yi jøøg bürø. Keny-a lïngi møgani yi jøøg bürø. Akwany. Keny-a lïngi møgani. Keny-a lïngi møgani yi jøøg bürø, akenyi pëthi gen ki men dwøng. Ge dwadda näge gïn. Menani ba, keny-a lïngi møgani yi jøøg bürø, akenyi pëthi gen ki men dwøng, ge dwadda näge gïn. De ada jalø ákyel kì kelli gen, ma jal Peresi, me cwøla Gumlail. Me ba jal pwönyø cigg me pere tegø ki men dwøng kì kelli tedø bënn. Ka Gumlail oköbbø kinni, Ka lutyëngani, ka lutyëngani ka kidhu wäg. Aköbbe jøøg bürø kinni, wun atyëng Israil, dwöög wun, opöw wun piny. Aköbbi jøøg bürø kinni, wun atyëng Israil, dwöög wun, opöw wun piny, kipe gïn adwaddi gwøg, göggi jøgani, jøgani. Ngänyi wun kinni, Thadhut adhwödh cøn. Ka oköbbø kinni, ba jal dwøng. Ka jøg ma kwanni gen ba 400 løga bange. De ánäg ka tyëng-a áløg bange ókedhø. Ka Yehuda jal Galili ólönyø dhwödhø kì yethi cyäng akwan ji. Ka ji møgø pëje bange, ka näg thyew, ka ji áløg bange bënn ókedhø. De anan, ya köbb-a wun kì ri møg kinni, dwøøg wun opöw wun piny, ka jøgani wiy wun. Ma keløg-a kwøb a kømmi yi gen, a møg a pwönyi yi gen, kääl-a áyï ji ge óläny. De keløg-a ge kääl-a yï Jwøk ge ba cuggi tyamø yi wun, ma ri wun óyod yi wun kinni, wu nyäg ka Jwøk. Ka møge yïëy yi jaggi burø, acwøl tyëng wödø ød, a pwöd ge gïn, ka ge ceg gen kinni, wiy gen kwøb kì ri nyingi Yëso. Anan, kì kenyani ba ngø? Ayod yïn, a kïw ki møgani, ba ngø? Kenyani kwøb møgani, ya keny ngø? Kì rang men-a rang yïn anan. Ayod yïn keny ngø? Tyëngeni, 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 kedi. Kedi ba ngø? Møgani. Døgi kal kömi gen. Yï óyïd ki gïjø me nyän. De bene gïn-a wøng yi ngø? Yi lwedi nyuudh. Lwedi nyuudh. Lwedi nyuudh. Aca. Aca. En. En. Kun-a ca. Kun-a ca. Keny-a ca. Tyëngeni. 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 Møgani, gen-a cwøl-a ba ngø? Lwedi nyudh kì dhøg, dhøg Cøl. Kì yij wäny Mathiu, ayøl, wäny Mathiu gwed 13, gwed 13 kwan 42, wø rang kenyani thyew. Wø rang kì kenyani thyew. 42. O ge leng yij mac. Kenyani, kenyani, ódi ywøg, ódi ywøg ki ngenyi lek. Kì yij wäny Mathiu gwed 13, kwan pyär ángwen wïj da áryew, oköbb-a kinni, o ge oleng yij mac. Kenyani, kenyani, ódi ywøg ki ngenyi lek. Kenyani, en a nuddø kì ngø, kì kenyani, ayøl kenyani, en a nuddø kobb-a kenyani. Ba ngø, ba nyudh. Anyudh ngø, kenyani. Kenyani. Kuneni. Kun ca. Kun ca. Keny ca. En anan, ba nyudh. En a cwøl-a ba ngø, lwedi nyudh. Ka yod yin, a ngø wa ngwa ki lwedi nyudh. Gen en. Wa ocung kì kenyani. De gïn-a dwaddi yï köbbi kinni, gwed gi piny, gwed gi piny, rang gen, døge kwøb, døge kwøb, døge kwøb, kipe kinni, bene gen, keny-a obëën yï rangø. Ge oyudo yin kì yij rang. O gen onyudhi yin. Gen onyudhi yin. Kinni a ngø agöög. Keløg-a kwøb a kømm. Kì yethi kwøb møgani. Kì yethi kwøb møgani. Oyudo yin kinni kwøb møgani, a ngø anyudh, a ngø aber gø kømm. Ka köbben köbbi ka ji me nuddø yi buti gøn. Wa köbbi kì yij kwøbbe mini kwøb, mini kwøb. En a wa köbbi kenyani, de, kì kenyani, ka yod gïjø men-a cwøl-a ba tyeli gwed. Oyïbbi yi mini kwøb. Oyïbbi yi thøli töj. Oyïbbi kedi yi mini pyëj, anan menani ba lwedi nyudh. Jammì møg gen abij. Gen ge ba jammì møg-a dømmi yin, kì wi tung mi dhøg, kì wi tung mi kwøb, kì wi tung mi gwed. Ka köbbi yin, kwøb-a kømmi yin. Gïn-a yïg-a köbbi yin. Gïn-a nyudhi yin. Kì yij kwøb møgí. Jammì møgani, bedi gen per ge teg kì yï. Odømmi yin, kipe kwøb-a, keny-a oköbbi yin. Keny-a oköbbi yin. Ge ko nenni yin, e ge nøgani. De, dïdi gen. Dïdi gen, kipe kinni, keny-a obëën yï carang ki wäny, ge oyud yin, ge oyud yin kì tyel me gïr. Ge oyud yin ki tyel me gïr. Ge oyud yin ki tyel me gïr. Yud dømmi gen, de gwed ge piny kì wäny. Wiy yï dwøg yan, kwøb møgani, ya köbbi cäng møg-a, cäng ákyel, kì pwöny, kinni wïn men. Wïn men. Lïd keny. Mene, en en. Jammì møgani bënn, ka yie wïni ge nut. De yi dwaddi nyudh men. Men. En a nyudh yi yïn. Meneni nut kì yij. Ka thanyi. Ken. Alidh yïn. Wïtho nyan, en en. Ya kidhi keny ngø? Ya kidhi gwed. Ya kidhi gwed. Gwed mani ba ngø keny? Ba Mak. Ya wäny mi Mak anan. Ken. Man ba wäny mi Mak. Anan, møg-a ying piny en. Møg-a ying piny en. Jamm-a ángwen ying piny en, yige jamm-a ábïj. Ábïj møgani. Ka thanya men. Mak 8. Kì yethi cyängni, keny-a ádøøg ji mø ngenyø ki cugø. Ka ge wïjø dø ki gïn cam yi gen, acwøle jø bange yie. Ka gï köbbe kinni. Nyingi tyëngeni ocanø kì yia. Nyingi tyëngeni. E lugø banga ki cyäng ádäg nen, e bung gïn cam yi gen. De kelø­g e ör-a myëri gen ki kej, ge ba møg dhar kì kwï yöö, ma kwï gen kääl-a kun-a läwi. Ka møg-e løg yi jø bange kinni. Tyëngeni ócuggi thödhi ki gïn cam kì dï, kì yij päl ni men? Ka gï pyëje kinni. A opun ádï a yï wun? A lög gen kinni. Opun abïryew. Ka tene ni köbbe kinni. Ka tene ni. Pe gen piny. Ka opun ni. Ka opun ni. Abïryew kwanye, keny-a árume kwøcci Jwøk, a pøde gïn. Ka gï mëgge jø bange, o gï pang gen kì bøli tedø. Ka gï pang gen. O yï gen a da nywøl rij me nøg thyew. Ka ge pïngi Yëso thyew. A köbbe jø bange kinni, pang-e gïn kì kelli tedø thyew. A cyäm tedø, ka ge oyängø, ka nying gïn cam møg-a döng gwen, ka ge kedhe yethi dhöng abïryew. Tedø ácyäm, ka ge oyängø. Kwanni tyëng-a cyäm ba 4000. Ka gï köbbe kinni, kedhi gen. Ka kedha yij murkab kì bøl kenyani ceth, ge ki jø bange, ka ge kedha myër Dalmanutha. Wïj jø Farisi ábï, a cäg gen ki pëmø ki en, ge yabbe ngïji kì yie. Ka cungi, ni mi ka cungi ni, ka cungi kenyani, ca cung. Keløg yï dwaddi dwøg gen cyän, anan, men. A cäg gen ki pëmø ki en, ge yabbe ngïji kì yie. Men. Me nyodhi kinni. Men ni nudø kì yij internet. Men ni ba wun døj kedø gøn. Nud kì yij internet, yï cwøk kønyø kì yie. Men. Anan ya nyuth men. Wiy nudø cingi wänyi kwër. E ba gwed. E gwed ni ge ceg-a rang, ka rang en, keny-a rang en, ka wänyi kenyani, kinni gø ceg-a løg en. Wiy yï ókønyi Jwøk, ka wiy lwedi pëj, lwedi nyuth, gø óyud yïn kinni ngø wa ngwøn, ngø a wa ngwøn ki lwedi nyuth, ki dhøg Cøl. Wiy mad røw mi Jwøk ki døj mi gøn, yï ókway en, yï ókøny en, o møgani gø óyïe gamø kì wïji. Pwøj ba møg wun, o pwøj ba møg Jwøk, men-a nengu ki lwäng, kipe kinni, o dhøg dïdø wun,